Citaitay, Wama niyam Tapang, mahemek kami Ama, maolah kami Ama, faloco' niyam i, patayni a 'ayaw iso a misaso'ara'araw kisonan haw Ama. Nawhani, o citaitay, padayaay a Wama niyam haw i, pakayni haca iso tadamaanay a 'icel iso a misakowan i, kalay masamaamaanay Ama, i kansiya to Ama. Maaw. Nanay, kansiya to Ama, i Tapang, samoy iso Ama, i sa'opo niyam Ama. Nanay, sowal sa kini fangcal kira Ama. Tona pahakaya faloco' i, matiya o manga'ayay a safayo a patanektek tireng sa iso Ama. O mararomay a faloco' i, matiya o tatiihay a adada a mipatay to tamdaw sa iso Ama. Nanay Ama Tapangaw, 你恳求你，投放我们心中的重担，我们给他不动了。好，这样，让我们心中快乐，很感恩说，让我们有新的灵 haw，正直的灵 haw，使我们充满你的恩典 haw Ama. 求主使我们所有一切亨通。Nanay haw, o maan kami Ama, sipokopon haca no miso Ama, poksi niyam Ama, kaya to miso kay. Ato polong no miso salikaka, mipalecay to ato dato 求主看 顾，赐福一切，Ama, 每一位弟兄姊妹，让我们还有一所 haw Ama, 欢欢喜喜聚在一起，来敬拜你。谢谢主，一切荣耀归上帝。 Pakayni ngangan tadamaanay Yis. Amen. Maro'. Dapat, nengneng a sipananaman ta, sisiw ini, fangcalay cudad, falohay cudad, 新约圣经。 Sakatosa a Korinto, 新约圣经哥林多后书，sakapito a cefang. Sakacecay a tosir, sakapito a tosir. Hay, asipen ako. Sakacecay. Kaolahan ako a salikaka, kona ira titaanan ko matiniay a pitonan no Kawas a sowal saka, Liyasaw ita ko pacekay to tireng ato salo'afan ita a demak a mikoras no tireng. Kaw nano ngodo to Kawas ko sapisohila ita a mikoras. Kahalamham kamo i tamiyanan a mipatala. Awaay ko tatiihay a demak niyam i cimacimaan. Awaay ko nikahipangan niyam. Awaay ko nisapana'an niyam a tamdaw. O sakasomowal ako konini i, caay ko mitoro' ako to raraw namo. Mato sowal ako i 'ayaw. Watah ko nika olah ako i tamoanan. Ano nika 'orip to, ano nika patay to ita i, mararid ita a kapot han ako tamoanan. Tanektek ko paso'elin ako i tamoanan, saka o talata'angen ako kamo, saka mahinom ko faloco' ako. Ano mapadepades kako to masamaamaanay i, tata'ang ko pahak ako. Matahira kami i Makitoniya i, awaay ko karihadayan niyam, mapades kami to masamaamaanay. Ira ko katacoli niyam a pitao. Ira ko talaw no faloco' niyam. Nikawrira, o mihinomay a Kawas to matolenay a tamdaw i, hinomen ningra kami. Pakayni i nika ira ni Titos. Caay ka nika ira ni Titos a cecay. Pasowal cingra ko pakayni i nipipa'icel namo i cingraan. O saka hinomaw niyam konini. Maparatoh cingra kami to nika ilol namo takowanan ato nika lalom namo to pakayniay i tamiyanan ato nika lalok namo a mading takowanan, saka matongal, matongal ko nika hinom ako. Hay. Dapat lima ko poksi itay. Pakayni i kakahaday a faloco' a harateng a milayap sanay. Nanay, sikomo ko maso'elinay cingraan, maso'away a adingo mita, nako. Mana. Lalan mita i niya kala, nako. Poksi. Yan. Tetap mangata to cecay a folad, cecay a sa'araw kita i kiwkay, mako sahakat mipensya, aya mipensya, sa kita haw i, kita i pahok kako to, paro to loma', mako aray kitanan. Limasin to pihipaw no siko niyam to kitonan no 小会 konian, cecay a folad, saka awa co'osen, ayang kita, mako saka cecay konian, saka tosa haw i, kami aray kami mararamod, wawa mako, ta pipainam pata aya ya ang tapang, pata ma mitolon. Roma sato haw i, Nolong to tayal no kiwkay, kami aray ko faloco' no niyam i kitanan, saka sakatosa ko niyam. Sakatolo, 我也要表示我个人那个最大的敬意， 我是要跟各位要谢谢。 Takono, ano, okay, kamo, 谢谢。 Hay, ano dapekan, mamicomod to kira ni saka 7 a cefang, saka tosa no Korinto, saka 15 no mita ni a dapekan, 用宽大的胸怀 a milayap, pakayni makakahatay a faloco', mipahakay a faloco' a milayap to cimacima a mikari'angay, mitonganay, kaingicay kitanan, saka salikaka mapolong. Saka, midiya kita miharateng, pasoray ci Paseng, ko faloco' ni Paseng kitanan, i 'ayaw kita miasip, minanam, miya sakatosa no Korinto, saka 7 a cefang, mikeridan ni Polo, mikeridan ni hani, kasosi, sawni kitanan, miya sakatosa, tangasa saka 7 a tosil, salikaka mapolong. Hato no, yo miasip kita haw i, masamaw pi lecad mingiri to, ya faloco' ni Polo hakiya. Matiya o malamamaay to pi haci yo. 好，没有问题。还是要请你协助我，谢谢。第二页。好。Salikaka mapolong, han sa kita, to romi'ad. I laloma' no kiwkay ita haw i, caay a cecay o matayal kita a cecay salikaka, caay a cecay o demak, o tayal, o demakan no mita. Hatira lafi salikaka mapolong, itini i laloma' no kiwkay kita haw i, o maan ko misi'ayaw no mita. Sowal o Kawas, o Tapang no mita haw ko tamdaw ko misi'ayaw, misi'ayaw no mita salikaka mapolong. Caay a cecay ko demak, misi'ayaw kira ko tamdaw, cimacima a salikaka. Salikaka, yo maraod ko niya pilihan, ko niya a dafak haw i. Yo na micomod, yo micomod kira ni kiwkay haw i, paka'araw kira to cimacima salikaka. Aya, lipahak ko faloco' no mita, aya, ira ho kiso, pahanhan ho kiso sa ko roma, ira kiso ma'orip saan, lipahak ko faloco' salikaka. Salikaka, sowal sa ko pa'iniay kitanan, haw. O tayal han kami, tantan a demaken salikaka, soperit han kami ko tayal, ano tanektek kita haw i, tahenay a malaheci ko tayal a demaken no mita. Nikawrira, pakayni tamdaw haw i, wata 很复杂 han ko waping. Haw. Masaromaroma ko pinangan wayway no tamdaw hananay. So, yo misi'ayaw tamdaw haw i, matalaw kita mina'on kita salikaka, matalaw kita a tahenay ko solah haw i, a madoka kora a salikaka sa kita. Ano caay, caay nako maciman, is, asa pilicay. Matengay no aseng, sowal ita, ya ayaw, ya o moso no mita. Cecay miheca, cecay, ay, mi'awas to loma' no niyam, saan. 安排在家庭礼拜 salikaka. Samaanen saw, cecay ko pilihay no niyam sa lipay. Araw no ko pipina ko sepat, enem, falo, ko nangra o siyaw, so hananay. Tadira tahenay a macomod o salikaka, mahomong o salikaka ko loma' no salikaka mapolong. O tamdaw sa i kamahaen to, ano hanan i ka. Sa pitaw, sa pilicay ta kona. Tatiya ko faloco' no mita. O tamdawan ko ni salikaka mapolong. Itini i laloma' no kiwkay. Salikaka, sowal sa ko waping, 人际的关系、彼此的相处，永远是最大的问题跟学问, saan. O ta'akay ko ni a hananaman no mita salikaka mapolong, pakayni o tamdaw hananay. Itini i, ano ira dafakan, ma'araw no mita, ma'asip no mita, paini no polong kitanan. Matiya sowal itini i Loma, 12 a cefang, saka 9 tangasa saka 10 a tosil, sowal sa ko Polo papipalal kitanan, sowal saan, saka 9. Aka ka o misamangahay ko olah namo to tamdaw saan. Aka ka o misamangahay kafaloco' namo a miolah no tamdaw sanay, saan ko mapolong. Nanay saan ko mapolong, to pilipayan tayni i kiwkay haw i, ita tini i, ita i faloco'an no mita a milicay to salikaka no mita, ita fat milicay ci Oso to kapah, saan, cimacima ala salikakaan. Tangif saan. Ayaw ni a wawa sa kako. Licay no mato'asay no mama haw i, no ciwciw haw i. Sa pilicay. Cima na hakiya sa kako. Makaingilay no mama hakiya, 还是太早被爸叫起来，也当心被伤害的。Sa kafaloco' no mako i honi. Aka misamangah kafaloco'. Amin sa ko rolah sa sipolo' kita sa kaka. Ikaw nira, so'elin to sa 50. Pahaw ko sowal no Sesyo, nanay fohaten ka faloco' no mita a milayap saan, hamhamen sa salikaka. Ikaw nira, yo mifohat o kita to faloco' no mita, mihamham kita haw i. Ikaw nira, hakeno. O mitengilay milayapay haw, aratek caay ko matiya ko pi, tangasa ko fana' nangra, tangasa ka maohoy salikaka, aratek. Aratek, 有时候 makakaingid kita salikaka, makakapoya' kita salikaka. Caay ko mahaen ko sowal no mako salikaka, mikaysako kita salikaka, mikaysako kita haw i. O roma to ko harateng no tamdaw. Itiya makakakalak kita, itiya makakapoya' kita salikaka. Saan ka, sowal sa ko Sesyo kita na pasifana' ko kita na. Pasifana' cipolo, tini to niya ti kami sa katosa no Korinto a ti kami cipolo to. Kiwkay no Korinto a salikaka. Nanay haenen namo a minanam, malecaden ci Yis, malecad ci Yis Kristoan. Samaanen no tamdaw a misamsam ci Yis saan haw i, samaanen no tamdaw a misopak ciranan haw i, samaanen no tamdaw a mitongangan ciranan haw i, caay pacoli cira saan. Ano haenen ko faloco' no mita, fohaten ko faloco' no mita, layapen. Tini mitengil haw i, ano tatiihay, pasayra a takolen saan. Ta lipahak kita sa 50. Ano sa lima tengil haw i, 50. Tangasa. Kita hapen no takel kita ira, ka inter ya faloco' no mita, iyahan no ko piponian. Saan. Itini i faloco' no mita maharateng no mita. Tangasa sa materep ko kahanhan no mita, tayra i ayaw ni Yis, ya ter hanan. Ano hanen ita mifohat ko faloco' no mita ta. Lipahak ko faloco' no mita sa 50. Caka hapinang salikaka, yo mihefang ci Oso toniya sa, 应该是3个礼拜 salikaka, 因为 saka sa lihay haw i, misikit kira to salikaka, no mita ci Apo san, 所以 saka sa, 8号的松义才开始正式放假，3个礼拜，原本有1个礼拜，他在宜兰雨伞，8月27号，kira ya sa misi to lihay saan mitoor kami to, 我就没有办法去兰，所以就生病在最后1个礼拜， 就2个礼拜，manga'ay to a patongal to mamang, sapimaan, o malaka, tiya tali, malafang i lotok haw i, talo'an han haw i, hay, ira tengah ayan ta, sapiaro' saan, ya mipaw sa, makafe, ya mitawro sa, kaharateng niyam. Sa matahikan ko 公班 no ngayngay, salikaka, mana'ay ko misaPangcahay o tayan, ma 很低 ko 工资，工价 saan. Ka tahira mingayngay, mipasama patongal ya katalo'an no niyam. 那么不，那个前面最前面应该是要更斜一点。我们的想法是要跟原来的一样，喊嘛不用嘛，好，哪里一样啊？两个公班呀，两个工头，两个公班。 Maco'ong sa kiya 工头也到店了，说：“哎呀，我在这边这个业绩做了二三十年，你什么房子我没有盖过，你听我的就对了。”说我都是个法老布马布，哎，是你出钱还是我出钱？ 我为什么要听你的？Sa kako. Hanen mako, hanen kako ko pasalikay, milongoc sa kiso a mipala, a misangahal. O kako mitengil to sowal ni Yisus, ka harateng no mako. Tiya sa kifaloco' ko pasalikay, ka ira o tawki cira a makay a laliyo to, maha to sa kako. 对啊，是是是，你说的是，ako a mi 附和，这样。 Sa, 哎，这人 salikaka，最后才妥协。妈要说那个前面是平的，原本是要尖的延伸出去。我们讨论很久，也很难。那边做一个露，就是露台啦，就是露台，啊，那样南方兄还蛮来，对对对，在这边泡茶烤肉，啊，等等啊。 所以我们 Ano mangalay kita amin milayap to 不介意 tamdaw haw. Mipahak to pakakita. 所以我们心胸宽大比房子宽大更重要，saan. 不要说啊，我们还没开始啊，不要说。等一下，请把法师来解释一下。宰相的肚子能撑船，这个咩？还是 kowa pin. Tiya to ma sa patoy sa kaya a tamina, sananay, 所以叫肚量很大，sananay 吧。